Этшӧм жӧ умӧллезӧн округын кольччӧны не дзир муниципальнӧй туйез, но и федеральнӧй трассаэзлӧн мукӧд участоккез. Миян корреспондент Надежда Кривощёкова ветліс Гаинскӧй районӧ. Ӧні легковӧй машинаӧн Гаинскӧй районӧ лучше не мунны. Эд сэтчин туйес сэтшӧмӧсь, мый позьӧ сибдыны дыр кежӧ. А кытчӧдз видзчисян, кӧр кыскасӧ, ештас ӧтӧрын пемдыны. Син одзын оссьӧ зэв интереснӧй картина. Грейдер талун пондас кыскавны уже не медодзза машина. Вот кытшӧмӧсь миян туйез. Вӧрӧн гружёнӧй КамАЗзэз видзчисьӧны очередь. Асьныс водителлес уже вежӧртӧны, мый отсӧттӧг кайны керӧс вылӧ оз вермӧ. Кыдз висьтасис грейдерлӧн водитель, ӧні эта сылӧн основнӧй удж — кыскавны ыджыт гӧпись машинаэз да кайӧтны керӧс вылӧ. Аркмӧ кузь пробка. Ӧтік местаӧ ӧксьӧны КамАЗзэз, пассажирскӧй автобуссэз, скорӧй помощщез да легковушкаэз. Ну, когда сыро, каждый день. Вот осенью особенно, весной. Каждый год или весной? Каждый год, да. Вӧрӧн гружёнӧй КамАЗзэз дынӧ аркмӧ зэв колана юасьӧм. Распоряженнё сьӧрті муниципальнӧй туйез пӧдналӧмась эшӧ апрель 15-ӧт лунсянь, но мылякӧ нія ветлӧны одзлань, мыйӧн бура жугдӧны туйсӧ. Региональнӧйез пӧдналасӧ локтан неделя вылын. Вводится временное ограничение для грузового транспорта по югу Пермского края с 14 апреля 2014 года по 13 мая 2014 года и по северу с 21 апреля 2014 года по 20 мая 2014 года. Эта туйыс, кӧда ӧтлаӧтӧ Сергеевскӧй да Гайны посёлоккез, этшӧм состояннёын уже уна годдэз. Кӧр лоас кӧть мыйкӧ керӧм, медбы бурсьӧтны трасса? Эта юасьӧмӧн обратитчим районлӧн юралісь дынӧ. Ну, в этом году получим подрядчика. Значит, будет произведены какие-то работы, уже первые работы в этом году, 2014 году, но основные работы я ожидаю, наверное, окончания, скорее всего, это будет 2015 год. Кольччӧ веритны да надейтчыны, мый туй и быль лоас лӧсьӧтӧм. И этшӧм ситуация туй вылын сэсся оз ло. Но а кытчӧдз быд лун эта участок вылын уджалӧ грейдер, кӧда и йитӧ Гаинскӧй районсӧ ыджыт мукӧт. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, Вести Кудымкар.